Franck, syn zawòłónégò gbùra z Pùzdrowa, béł dëcht fòrsz bëńlã. Kùpił so nowé òbleczenié i nowi szlips, bò béł wëszłi na żeńbã. Jezdzył téż wiérzchã na sprãżonym kòniu, a tej dzéwùsë z Pùzdrowa, Serakòjc i òkòlégò wëtrzészczałë na nie òczka. Bëło to dëcht przed Wszëtczima Swiãtima, czej Franck przëjachôł wiérzchã do Serakòjc. Przërzesził szkapã do płotu, sprawił, co nôleżi, a tej nalôzł kùmplów i wëpił so dëcht bëlno. Wieczór, kąsk słabi na nogach, próbòwôł zaskòczëc na szkapã, ale mù nie szło. Tej pòczął pò swòjémù wòłac so do pòmòcë: „Swiãti Michale, pòmòżë, hòp!” I wej, swiãti Michôł béł za słabi. „Swiãti Jerzi, pòmòżë, hòp!” I ten béł za słabi. Tej zawrzeszcził na całé gardło: „Wszëtcë swiãti, pòmòżëta, hòp!” I przerzucëlë gò jaż na drëgą stronã, a òn: „Nié wszëtcë, le pòłowa, ta mniészô pòłowa starczi.” Chcemë le so zażëc.